Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerat ullumi aallartippoq. Politikerit marsip aqqarngani qinigaasut inatsisiliortutut sulinertik aallartippaat. Pisarnermiilli ulloq aallartiffiusoq allaaneruvoq. Inatsisartut 31, Naalakkersuisut qulit. Tassa imaappoq inuit 40 missaat. Hansip peerunnera allaanngimmat taakkua politikerit amerlassusaat qaangerlugit inuit annaallugit. Inuugujoq, tallimanngornermi TV-kkut nutaarsiassat aallartippagut, isiginnaarluarisi. Ulluni persuarsiorfiusuni aliasuffinnilu assuartarpugut. Inatsisartunut ilaasortanut ulloq misigissuseqarfioqaaq. Piareerunarpunga nassatassannik. Nalunaaqutaq arfineq-pingasunut qiteqquppoq. Qamitsiterilaassavunga. Ittimanngiu Bianco Inatsisartunut ilaasortat allat assigalugit ataatsimiigiassalluni Nuummut tikippoq. Pissanganarpoq. Aamma ippassaq pissusakkortulaarnermut annaasaqarnitsinni. Tassanngaannartumik ataatsimiinnerit kinguartinnerit, eqqaaniaanerit, pissangataajuaannarpoq. Ammaanersiornermut oqalugiaq. Aana allaffiga. Suli isertiorfiginnginnakku. Pisatakka maanga iliornikuuakka. Inatsisartunut ukiorpassuarni ilaasortaasup Hans Enoksenip nuannarilluinnagaa nunaqarfiga seqinnarimmi inersuarmi tamanut misigissuseqartitseqisumik tussunngutitsivoq. Inatsisartut 31, Naalakkersuisut qulit. Tassa imaappoq inuit 40 missaat. Hansip peerunnera allaanngimmat taakkua politikerit amerlassusaat qaangerlugit inuit annaallugit. Kisianni tassa ulloq kingulleq taanna sukkanaarparput nalunngikkaluarlugu tassa qimagutilersoq. Isumatusaarluaqqissaarluni ingerlatsinissaq, taavalu aamma immaqa partiip erfalasui pituttorfigivallaanngikkaluarlugit kisianni eqqortoq ujarlugu sulisinnaassuseqartoq inuk. Taavalu aamma tunuarsimaanngilluinnaqqissaartoq inuk. Aamma annaavarput. Hansip kissaataa tassaagami inuuneq ingerlaqqissaaq. Taamaammat aamma ilaqutaasut uagut aamma eriagalugillu ikiorlugillu piniarsarivugut una piffissaq imaannaanngitsoq nalaani. Massakkut Inatsisartuni ilaasortat amerlasuut nutaajupput aammalu partiit angissutsimik nikerarnikuullutik. Oqallinnissat inersuarmi kisianni aamma ataatsimiititaliani suliassat, naammassisaqarnissaq, taanna qilanaarisorujussuuara. Sulisinnaasut tamarmik sulilertariaqartut aalisarnermi inuussutissarsiutinilu allani siuarsaasariaqarneq peqqinnissaqarfik. Tamakkuupput Naalakkersuisut siulittaasuata Jens Frederik Nielsenip Inatsisartut ataatsimiinnerat aallartillugu oqalugiarami oqaatigisaasa ilaat. Inatsisartut siulittaasuata Kim Kielsenip ataatsimiinneq aallartillugu oqaaseqareermat Naalakkersuisut siulittaasuat tulliuvoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen Inatsisartut ataatsimiinneranni ammaanersiorluni siullerpaamik oqalugiarpoq. Pernarlunga maanna Naalakkersuisut siulittaasuattut Inatsisartut ataatsimiinnerat ammaanersiorlugu oqalugialerpara. Oqalugiaami meeqqaniit utoqqarnut aalisarneq, takornariaqarneq, nunanut allanut suleqateqarneq, sulisinnaasut tamarmik sulilertariaqarnerannik anguniagaqarusunneq allarpassuillu saqqummiuppai. Amerlavallaat sivisuallaamik suliffeqaratik inuusimapput. Tamanna pitsaasumik inuuneqarnissaraluamut kalluaasarpoq inuiaqatigiillu aningaasaqarnerannut sunniuteqarnerluttarluni. Sulisinnaagaluartut amerlavallaat ikiorsiissutinik pisartagaqalertarnerat qanoq iliuuseqarfiginiarlugu oqallinnissamut sapiissuseqartoqartariaqartoq Naalakkersuisut siulittaasuata oqalugiaamini kaammattuutigaa. Uterpara. Sulisinnaasut tamarmik sulisalertariaqarput. Inuussutissarsiutinik siuarsaaneq pillugu iliuusissanik pilersaarutit pingaartillugit Jens Frederik Nielsenip oqalugiaamini aamma taakkartorpai. Takornarialerineq suli annerusumik ineriartorneqarsinnaasoq kiisalu nunatsinni inuussutissarsiutit pingaarnersaanni aalisarnermi aalisakkat tunisassiarineqarneranni qanoq ililluni nunatta karsiata aningaasanik isaatitsinerulersinnaanera aamma tikippaa. Tunisassiornerup iluani nalitusaanerup aallartinneranit naggatissaa tikillugu isertitaqartarnissap qulakkeerneqarnissaa nukittorsassavarput. Sinerissamut qanittumi aalisarneq inissaqartissavarput. Taamatullu inuussutissarsiornikkut ineriartortitsineq. Taakkummi imminut atalluinnarput. Inatsisartuni ilaasortat qineqqusaaraangamik qineqqusaaqatigiilluartagaasa ilaat peqqinnissaqarfik pitsaanerusumik ingerlanneqarsinnaasoq Jens Frederik Nielsenip oqalugiaamini aamma tikippaa. Napparsimasummi Danmarkimut suliaritikkiartortarneranni aningaasartuutaasartut Danmarkip akilertalissagai Naalakkersuisut siulittaasuata danskillu ministeriunerata marlunngormat atsioqatigiillutik isumaqatigiissutigaat. Suliniutit taamaattut inuiaqatigiit ilutsinni inuunermut malunnartumik oqilisaassapput. Suliassanik ineriartornermillu pilersitsissapput. Annertuumillu sipaaruteqartalissaagut. Aliasummik qulangerneqarpugut. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinneranni ulloq siulleq Naalakkersuisut Inatsisartullu siulittaasorisimasaata Hans Enoksenip toqukkut qimagunneranit sunnerneqarsimasoq taamaalilluni naammassivoq. Ullormut imartuumut qujanaq. Ataatsimiinneq naavoq. Naalakkersuisut siulittaasuata Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerat ammaanersiorlugu oqalugiaataa Inatsisartuni ilaasortat ataasinngorpat oqaluuserissavaat. Sisimiuni ulluni kingullerni tillinniartoqaqattaartoq Kalaallit Nunaanni Politiini pigaartut pisortaat Carl Svea oqarpoq. Unnuaq ATV-t pingasut tillinneqarmata inuit arfinillit ATV-niittut politiinit malersorneqarsimasut pigaartut pisortaat oqarpoq. Unnuaq malersuineq apuinermik kinguneqangajassimammat politiit malersuinertik unitsittariaqarsimagaat Carl Svea oqarpoq. Tillinniartut arfiniliusut ujaarineranni takunnissimasoqarpat ilisimasaqartoqarpalluunniit Sisimiuni politiit attavigeqquneqarput. Ukiorpassuarni politikeriusimasoq ataqqinartorlu Hans Enoksen Nuummi 69-inik ukioqarluni sisamanngornerup unnuaani toqusoq Hans Egedep oqaluffiani ullumi tallimanngornermi naalagiuserineqarpoq. Naalagiuserinninnermi tussiutit pingasut atorneqareermata tussiaqattaartut Kalutit Jens Nielsenip taalliaa Pavani nuissat ungataanni atorpaat. Hans Enoksenip sapaatiuppat Itillimi ilisaanissaa pilersaarutaavoq. Ullumikkullu naalagiuserineqarnerani Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiisa tamarmik erfalasoq qiteqqusimatippaat. Sapaammilu ilisaanissaanut atatillugu nalunaaqutaq marlunut qiteqqunneraniit pingasut tungaanut erfalasoq aamma qiteqqusimatinneqassasoq Naalakkersuisut nalunaarutigaat. Naleraq sinnerlugu Inatsisartuni ilaasortaq Qupanuk Olsen KTI-mi Tech College Greenlandimi pisortaaninngortussanngorpoq. Qupanuk Olsenip Inatsisartuni ilaasortaajunnaarnera Naleqqami siulittaasup Pele Brobergip nalunaarutigaa. Qupanuk marluusuuppat tamani atorfeqarnissaa tulluarteqqissaaraluarpara. KTI-mili pisortaaninngornissaanut pimoorulluarlugu toqqaanissaanut periarfissaqarmat tamakkiisumik pimoorussinissaanut aalajangiinissaa tapersersorlugu oqarfigaara, Pele Broberg tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Qupanuk Olsen Inatsisartunut ukioq manna qinersisoqarmat 202 qinerneqarpoq. Suliaq meeqqat marluk angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarnerannut tunngasoq Kommune Qeqertalimmiit ukiuni qulini suliarineqartoq Ombudsmandimiit isornartorsiorneqarpoq. Maannalu akisussaaffik tamaat borgmesterimiit tiguneqarpoq. Suliaq angajoqqaamut meeqqaminik marlunnik angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasunik ukiuni qulini angerlartitsiniarsimaneranut tunngavoq. Angajoqqaajusoq Kommune Qeqertalimmi arlaleriarluni iluatsinngitsumik qinnuteqaasiortarsimavoq, suliarlu suli naggaserneqanngitsoq meeqqat inersimasutut ukioqalerput angajoqqaajusorlu toqukkut qimagulluni. Kommune Qeqertalimmi suliami angerlarsimaffimmut inissiinermut tunngasumi angajoqqaat 2012-imili aalajangiisoqarnissaa utaqqisimavaat. Suliallu sivisuallaamik suliarineqarsimanera Ombudsmandimit isornartorsiorneqarpoq. Maannalu Kommune Qeqertalimmi borgmesterip akisussaaffik tigullugu oqaatigaa. Uani uanga oqaaseqarfigerusuppara soorlu taama alianartigisumik saqqummertoqarnera akisussaaffik tamaat tigullugu. Sumiginnaasimani una inunnik aamma sulisunik takussutissiisoq, politikkikkut pingaarnersiuinissatsinnik ersarittumillu sulisunut meeqqanut inuusuttunullu politikkeqarnissatsinnik tikkuussisutut oqaatigerusuppara. Simigaq Heilmann kommunimi inissiinermi sulianik kivitsisinnaasut piffissami matumani naammanngitsut amerlanerusullu pisariaqartinneqartut aamma nassuerutigaa. Kisianni sulisoqarpugut, sullissisut, inunnik sullissisut, taakkua isumaqarpunga uagut sulinermi sinaakkutaat soorlu pikkorissarsinnaanerat, tarnikkut isumassorneqarnerat, taakkununnga tunngasut iliuuseqarfigisariaqavippagut, ilaqutariit pineqartut pisariaqartitaanik ikorfartuisinnaanissamik politikkeqarutta aamma sulisutsinnut, nalorninaatsumik sullissinissamut sinaakkusiissammat uagut taanna politikkikkut pingaartipparput. Simigaq Heilmannip kommunip meeqqat inuusuttullu pisariaqartitaannik tunngaveqartumik politikkikkut suliniuteqartoqarnissaanut ataatsimut akisussaaffeqartoqarnissaa aamma pingaaruteqarnerarpaa. Uagullu nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq. Tassuugu Rasmus Mads Olsvigip silassaq saqqummiutilerpaa. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.